Hello. You are most welcome to Esther Generation Ministries. Join us on a transformative journey of faith, hope, and love as we share the message of Christ across the globe. Our international ministry is dedicated to empowering individuals and communities through inspiring teachings, uplifting worship, and impactful outreach programs. So anyi okpo si anya Radio Voice of Life ni erika si i, odu cidru jo anyi eri itu na alu alu si. Longo, ma nzo ra Yesu nya ma rika ra si ledi ekwi ya si ofu loso ma ti si ri ekwi dra ni. Ma ru ni ti luza Juliet Aza i, menga kare ungwele Esther Generation jo ilegi driga. Ama kare ni ani jako kare Amolore ga ri i, ama eklezia ni na ongo vua ama sukulu isa na a. Ma nzo anyi okpo si anya ma erika si i, kare cidru nya ma eri jo laka driga. Jo nya wa dezi ni dri, so ani lolu izeru ire redio laga kuru, nyungwe ani, nyi jo keya ire, ama ofu loso madri ti si ri eca dra ra. Anyi ngbingbi ngbingbi ma erika Adjumani si, madrua anyi Moyo ba amadri i asi Moyo, Pamoju ledi a, kare cidru Koboko si anya ma ere ga, Yumbe si, Kongo si, Kampa si, kare anya ma eri jo laka ri ga, yote Kongo, aduga ndi Sudan si sa i, kare anya Nebbi si, Zombo si, Pakwach si, kare cidru anya ma eri jo laka ri ga, Opi koco tutu anya driga. Ma nzo anyi okpo si anya Radio Voice of Life ni erika si i. Ba kilegi ki, Opi la, ma nya nzo okpo si ta nyidele amani ri si i. Tra di sabiti 33 jo aru kinya di dri ri i, ongo ra kinya ni kwaru lesi ko yeko si. Ma nya nzo ovi nya ma ta ni mba jo ri si, ongo vua ovi nya ta ide jo amani ri si. Opi la, i'do jo kinya di a, i'dore nga di eca jo driaru jo angwi sa di si vule ta ri dedi, kinya di i'dore nga ri ama era ni dini, Yesu a ta na ba ti si ti si, arasi Yesu ama eca ndi saa di ga di a ku, ki grasia nyidri si ongo kiza nyidri si i'ba ama eca ndi saa di ga dra di imba 11 ni ga. Nyi ba ama eca ra. Ma nya nzo okpo si nya ama ejika ndi saa di si di i. Ama ecaka ndi saa kinya di a ekore ga di ama okpo si ku, ongo ta ami dele wa ri si ku, ama uje si sa ku, ta ama le ute ri si sa ku, ki grasia nyidri, kiza nyidri, ongo vua dri nyidri, okpo nyidri eji ama, okpo nyidri Endri Ole ri dri eji ama saa di ga di ni ni. Jo ama era ta rideka ama ruga nyanya i'dozo kinya di i'dore nga ecazo ndi driaru ni ni, kolu esu nyi si ku, Opi la, esu ama ba ingowa. Kolu esu nyi si ku, angala ba kore kusa aci evure ama gwere kusa ta ngbingbingbi rideka ama ruga, laza tro adutro rideka ama ruga di, esu ama akpe, ozo aditi esu ama yo, nosi sa ba ziti ozo aditi ose ai ra. Ki Opi la, ma nya nzo nya ama ejika ndi saa diti di si, ongo madi alu alu ma eri ledi a ri sa i, ma nzo ki ani si. Ama la nyi konyi ama ra ndi saa diti. Opi la, ma ilegi ba ziti ledi ama erika ri bati ai avu, ba ziti ali a laza ni, nosi adi ta baru si adi ai imve ei lofo si, ba ziti avu ri adi ai imve medikoli a si, ba ziti adi ai imve kare ngbingbingbi ga. Opi la, ma nya'i nyi konyi ama nya dri ni, nyi ba keca ndi ami jare nya mi kiza dri, nyecu ama inga. Opi la, ma nya'i nyi konyi ama. Ta onzi onzi ami dele ri bati, ma'i kiza nyidri si, nye'be amani ra. Ondre ta ami dele onzi ri au ku. Ofu loso nyidri ojo oma, ta cidru ami dele onzi ri nyi wu epi ongo nyi ngo nyi ami ja. Ofu loso ri ojo, ma endri anzo, ma endri nyecu Opi ni. Ma endri nyecu Opi ni, ta ma ru ri cidru anyecu Opi a ru ni. Oma, ma endri nyecu Opi ni, ongo ta ma ru ri cidru anyecu Opi a ru ni. Ma endri nyecu Opi ni. Ma endri, nya dri kegwe alu sa tutu ana cole nyi ri si ku. Nya dri kegwe situ sa tutu ana cole nyi si ri ku. E'be enzi nyidri cidru. Opi ma, ama nya nzo, ama la nyi e'be enzi amadri ri cidru ongo vua igbwe ama laza ni, igbwe ama laza ni cidru. Ani sa ra Opi ni e'be ama enzi ni cidru, fu ongo igbwe ama laza, egbwe ama laza isa ra. Ama nya nzo okpo si nya ama enzi ni ekpeka si i. Ofu loso ri ojo i'dore itu a'ire ga ongo vua itu a'dere ga, ama enzi ni nyi wu api ama driga si i, ama enzi ni alu sa nyera ku. Jo ama a'i kiza nyidri ra, nyera ama enzi ni ku. Opi la, ama nya'i ama enzi ni era ku, nye'be amani ra ongo nyi ja ama. Ama la le nyidri ri retu, le nyidri ondre ta onzi ba idele ri ku, le nyidri ka ta onzi ni dria bo abo, le nyidri era ta onzi ami dele ri ku. Ma nzo nyi okpo si ovi nya ami ja jo ri si i. Ba avule di bati, Opi la, nyi ba kenga ki ra. Ba ziti ai ata, ba ziti ai endre, ba ziti ai boronzi, ba ziti ai izonzi, ba ziti nye sua ta ra egbu a idele ri sa kai oma ki dele akpe, amalala laza o'ba odeki kai ra, evuro eki mori ako. Opi la, ma nya'i nyi ke ba di ni mori ongo vua nyi konyi ai asi ni. Laza alu alu eya di ba ba ru di kofu dru pi, madi alu alu ko ki de dru ebu wa asi ni, ka ana ba ciri, kusa ka ana ba iri, ani ri ia ri ka ia ta ni mba wa. Ma nzo nyi okpo si sa nya kele amani di si. Opi, ma nya'i Endri nyidri keci ama asi ni alu, ausi ni ta nya lele jole amani endru ama eri a nda nda, ongo vua nyawi ama bi ni, nyawi ama bi endri dri i, nyawi ama asi endri dri i, nyawi ongo ama mi endri dri. Kole ta cidru nya jole amani de, ama uje sa endri dri sa kawi ru, asi ni kokwi ru, ama uje ni a ama ekwi ni eri ongo vua kongo ka ama lidri ni konyi. Ma nzo nyi okpo si nya saa di keka amani si i. Ma sa ma mazi nya dri ni ga, ta cidru nya lele izule endru amani ri, Opi la, ta di di kizu ru. Di nyale kariani, eonazi ma ba ma ojesi ku, ongo eonazi ani sa ma nze vuru ku. Ta ciru nya lele endru ama eriri, Opi la, ma maka enya dri ga. Nyi bu ma nyale kariani, ama la di ebu nyidri ri i. Ta nyini ekuke di ri i, kole mede au. Ma nzo nyiri okpo si ru Yesu Kristo dri si. Ba meri ka ngwelele 'bati anyi jo Opi ni ngoni? Amen, amen. Opi la, ma manya nzo saa nya kele ama ni di si. Ba madri, ma anya nzo okpo si anya meri ka si i. Dra endru, andrani itu na si, onzeta izonzi 10 ri a dri ga, izonzi 10 na i. Ziri ojo ai tou ri lari o'duki ado ai dri tara kuru, ai avu ri ago di pi a dri ni te'de ri i. Ongo tou, ongo mu, ongo tou ri 'bati ai ciri o'duki ado tro, dra ndeki ra di saa ai ago di pi eca jo ri si. Esu ba izonzi tou lale di 'bati atara ni ozi ni aiki ado izonzi ciri dri sa. Izonzi ni ojo ai ri ado no si oya ca ra ai ni ku. Ba di kovuki kojeki ai ado ni kare ba ado azi dre di 'bati dri. Ki dra izonzi ciri di 'bati ado ni, esu ojeki ado ote ra. Ongo vu ai izi di pi oya eca ri di, esu ba di atara ni ri so ko ogwe. Ongo ta itu na si mekpele ama ni anyi tro, ma ni anyi tro ri i, dra jo Yesu Kristo ni utele di i. Saa ani a jo ri oni ku, o'du na sa oni ku. Di ri jo eya eca ni ri kesu adre so nya tara ni kogwe a, kesu adre so ado ni olu a, kesu adre so nyi baba, kesu anyi de ru ana drini a ujo ra jo nyi, kesu anyi de nyi baba kuru. Ofu loso ama nzele di ekwi a si ama di, ama ide anyi tro kpodru saa na jo eya eca ri ni kesu ba kpodru baba, ama la ma izi esu Rubanga lele kase vule ani yo. Saa Yesu Kristo eya jo ri oni ku. Kole madi alu alu jo nyendre dere vuru sa, nyendre so nyendre nyiri gbolo dri, kusa nyi legi nyi ziri Opi ni. Ongo nyendre ta nyi dele do jo te ini ni ndi ondre nyare dra dere vuru di ta na si, ti nyi dele ri 'bati no si anda ku kusa ingoni. Ta nyi dele anda ku le ri 'bati, nyi jo nya i Rubanga ni kide nyi ni kiza. Ongo nyi dele anda ra ri ri, nyi jo Rubanga ni ke nyi ni grasia si ni ta loso ri tesa ru sa nyi de au. Ba zi ti o'baki a iri bi ku, kaki jo a no si Rubanga ba ndre ka ku si. Aya Rubanga ni ndre ka ku si ka ira si a Rubanga i so ondre ai ku. Ki mu adi zi a le ma jo nyi ni Rubanga ka ba ndre. Rubanga ni ivu mudi ani ru ani dri yo. Ka nyi ndre ini aga, ka nyi ndre ituaci, ka nyi ndre ta ana ndrele ri iziti sa nya siale di a, no si nya rale sa di so endru kuru i. Ta obu nya rale obu, kusa obu nyi adu jo, obu nyi a ingo a, obu nyi adu ide, obu adu kare de ni nyi si lingi esu si ai sa Rubanga oni kporu ote re ni. Kole ra madi alu alu jo so ta ya jo ovu jo ra ana cale ri so dere vuru kuru i. Kole anyi onzu ta Opi tro kpa, ongo ta onzi ri nya i kiza ke'be nyi ni ra, ma la saa no ni ku. Kole ke'be nyi vule ku ecu Opi ni. Dra endru ale ba kola ri so enga jo buku Yohana dri a, joti nzanza ri ani 9 ni ga. Adi vu ari ta ndre ovi Yesu a madi tile mi ako ri ibwe jo ri. Adi ta ndre driaru ago di ori ka sati ni ke Yesu si. Ta Yesu idele ani ni ri drinza oko ani asi ni kuru. Onze ta na ingbo ki na ivu li dri ni curu mgbi. Dra nya ngwele di a meri di itiri di a no si Yesu ka nya li dri ni co kpele di. Ale nyeri so ta ovi ago di a li dri a ri co jo ri. Ba kolaki joti nzanza ri 9, buku Yohana dri ga 9 ongo gagari do 1 ni ga. Oma Yesu ali re leti si ri, ondre madi tile mi ako ri i. Yesu ali re leti si ri, ondre madi tile mi ako ri i. Sabiti aje ri si ajo oma ra di sa Yesu aci jo, aci jo amvu a si, ana aci jo ana ri te'de jo ani ri i. Kole madi alu alu koso bi oga ongo kondre kwa Yesu ni ani sa, kole keca driaru tro dra ago di di ori. Kendre ma ni sa cindru si a di ba leti mi asi ni kata ai dru ba dri wa. Ongo ra Yesu ondre madi di, Yesu ali re di di ondre madi tile mi ako ri i. Ba ani inile ri ozi ani: Lapwonyi, oti madi di mi ako enzi adi dri si ya? Ee, oti madi di mi ako enzi adi dri si? Ba zi kora si a ta oru onzi ri de ka i a ru ga di kare de enzi si, kusa madi zi enzi si. Ongo ba di ori kozi, oma: Lapwonyi, oti madi di mi ako enzi adi dri si? Ongo driaru si jo no si ba ani tika ri dri si? Oma driaru si oti ani mi ako ri enzi driaru si, kusa ba ani tika ri dri si? Ki barangwa, barangwa ri so tile kuru ru di a ri ka enzi ide ingoni? Ecu Opi ni. Ka enzi ide ingoni? Oo, ariasi ka enzi ana ba ani tika ri ba ti dri ke esua wa? Enzi ana a'bi ti ri isa ke ani dri wa? Kusa enzi ba ziti oluka a'i ri a'i ara'ba ti ri isa ke adriaru wa gale di ku. Kidra di mgbi. Ba di ovi ta di zijo ri mgbi. Barangwa di enzi ni ke esuka engwa? Oma laponyi, oti ma'di di mi ako enzi a'di dri si? Driaru si jo nosi ba ani tika ri dri si? Ongo vasi ni o'jo Yesu a'i, mi ako driaru di o'e enzi driaru si ku. Vua ba ani tika ri dri si ku. Oti mi ako ri ausi okpo Rubanga dri a e'bu kite'de ri. Oti mi ako ri ausi okpo Rubanga dri a e'bu kite'de ri ondre dru ani si. Ondre dru ani si. Oma, oti ago 'di mi ako ri enzi ani dri si ku, ongo vu enzi ana ba ani tika ri ba ti dri si ku. Kia ausi dru okpo Rubanga dri, okpo Rubanga dri e'bu, okpo Rubanga dri e'bu edele ri ondre dru ani si. Okpo Rubanga dri e'bu, okpo Rubanga dri edele ri. Ta ma lele ri, jo buku nya kole nya drile di nyi dri, ale nyi du kalamu, nyi li ri so vesi 3 ani asizo. La joa ru asizo di'di ale nyi la ri so iti ani ci. Oma, oti mi ako ri ausi okpo Rubanga dri a e'bu edele ri ondre dru ani si. Oti mi ako ri kole e'bu okpo Rubanga dri a edele ri ondre dru ani si. Nosi nyi angwele dia, ta ci ka ri ide nya ru ga, nyi'jo nosi Rubanga ole nyi ku, kusa nosi ma'di zi ka ta na ide ni. Kusa ta ka ri ide nya ru ga, nyi icandi esu, kusa nyi nosi laza, kusa a'du ka ri ide nya ru ga ni. Kole ito yo, kana oma a'di ati urata asi si, a'di ati ka mani ta di ide ni, a'di ati ama le ka ku si, nosi a'di ati ovu ojoga, kusa a'di ati ka ta ide mani ni, ma dri tiri a'di ati. Ondre ri so ma'di zi ica ni nyi drile dia nyi di si au ku. Nyi zi ri so nyi nyangasi, nyi ewu vuru Opi na andra, nyi zi ani, Opi, ta di ka ri ide ma ru ga di ni di a'du si ya? Nosi Opi ole ana okpo, ta ana okpo idele ri ite'deka ondre dru nyi si. Ecu Opi ni. Ondre dru nyi si. Jo icandi yo ri, okpo Opi dri e'bu idele ri ndre ingoni? Jo ta onzi ri ide ru ku ri, okpo e'bu Opi dri a'di ndre ingoni? Ta ciru ri ide ka ama dri ri ama ru ga ri ide ru enzi ba idele kusa ama a'ba ama tika ri ba ti idele ri si ku. Ta ci ka ri ide ama ru ga ama ala Opi Rubanga ole ana okpo ni ba kondre. Ana okpo ka'di e'bu ide ingoni ani ba kondre ama ala. Jo ta siti ide ru ku ru, okpo Rubanga dri karu ondre kpe. Indre ra kole siti si ba ka i okpo Rubanga dri kite'deru, ana eku ni kite'deru ama si. Ecu Opi ni. Ana eku ni kole kite'deru ama si. Ongo o'jo, kole ideki e'bu ma'di ma eze'di ri dri ni itu olure a ri i. Vu ko ni driadru ku, ba ide e'bu ku. Kole ide e'bu itu olure a ri di ama ala. Vu kea koni, saa zi kea, ake saa di ma e'bu idele kpe. Ecu Opi ni. Ongo na i vu o'jo, a'du jo ma di vu dri di a jo ma vu dri di a, ma ingwe vu dri di i. Jo ma vu dri di a, ma ingwe vu dri di i. Ingwe vu dri di a ri Rubanga Yesu Kristo dri i, le di ingwe. Jo ani vu dri di a, ke e'bu ana ata ma'di ani eze'di ri, ka ri so ide. Oki ide itu itu ama ala ani a, ki sa ani olu jo yo ri si andra di azi ri si. A'jo saa ke ake eca, endri ole ri kolu yo, ilegi sa nyi ma ilegi le a kpe, rari kasa kolu yo. Rari ka kolu yo, abiri ta kasa kolu yo, ta ci dru ile kasa kolu yo. Nyi lu jo ingo ani eklesia sa nya ni sa nyesua ma'di ani sa e'bele fule na, na sa ka ani ka dri ci kole ani sa ani kesua ni rari ka ki ani kesua ingo esa kondrua kpe. Ongo a'jo di, oma, saa na si ba ka dra ndru dra isa konga kolupi. Ecu Opi ni. Ba siti kovu ka kile ai a dri ni, ai kongbo oni ru, ai adrika si, ai kesu, ai kodra indra. Saa dari na ama ala, saa na kolu saa icandi dri i. Ecu Opi ni. Saa na kolu saa icandi dri i. Saa di ri so saa ingwe Yesu Kristo dri olu so vu dri a, endri ole ri so ka bani grasia eke vu dri a ani a Rubanga a kiza ni ri so a Ki jo saa eta ni, saa Yesu Kristo eya jo ani eklesia ni du Jonasi vu kare coi ni vu mudi na i, ma'di alu alu ki'do a Yesu ni ndru ka, ki'do a rari ka ndru ka, kisu a rari sasa na si iyo. Ama la ta nya lele endru nya lejo aru Yesu Kristo ni a'ijo ku'di i nyi ti ani oke nyi ari si. Etu opi ni nyi dri ti nyangasi ma'di zi ya di nyi konyi di wa na kolu iyo. Ama la saa na si 'ba kporu asekara ri 'bati, ma'di alu alu kesu a ka itandi, Yesu ka kondru a di ani ka ni asi egbe, Yesu ingo ani kondru a. Ma'di zi ya di anyi konyi di wa saa na si ani iyo. Ta ma jo jo aru kole ma'di alu alu kondre ana adu ni ri so di a aya. Saa Yesu eya Jonasi kesu eri sonya adu ni ari, ama lojo ma ebu ma'di meze dri di me de a itu itu vu mudi keya le di, vu ke tire le di, adi me ebu idele kpe, etu opi ni adi me ebu idele kpe. Oma vasi azi oyo lejo di avuga. Oma lejo di avuga. Yesu owi tuze, owi tuze inyaku a, osa inyaku dru. Oko otri inyaku di ma'di tile mi ako di mi. Otri inyaku di ma'di tile mi ako di mi. Ojo ani ni, nyi mu nyi je nya mi, nyi je nya mi apara Siloamu dri a. Nyi je nya mi ni apara Siloamu dri i a. Ongo ru'di si ru'di ekwi ni zi kai, ozi ago na ekwa ko je ana mi ni apara kusa eyi Siloamu dri a. Ozi ago na i'di, ngbesa ma'di di oya oje ana mi ni. Ana engwirega ka ta ndre wa, oje ana mi ni. Ana engwirega ka adu ide, ka ta ndre wa. Ekwia si jo Yesu ni oze nyi kusa endri Rubanga dri oze nyi ta zi idere, kusa Opi oyo nyi de ta dini dini, kole a i ana ti ni tali di ide laru si. 'Ba ziti nyi ndrea, ma'di zi le di anyi meri Opi oze nyi, ojo nyi ni nyi de ani ta zi, ki nyi de kuru, dra nyi itandi nya kole nyi ngwi kare na iga nyi zi ani jo Opi la. Andra ijo ma ni mi de dini ni ki aya la ka kuru, di dra itandi ni mesu ni di, nyi de ma ni kiza, nyi ba mi do andra a'ba ekorega. Andra ma nyi ati ni gare ngbe na, ina nyi ba mi do laka. 'Ba ziti oga Yesu ati ni ngbe. 'Ba ziti oga Rubanga ati ni ngbe. 'Ba ziti kondre ano si rari ka di ta lali dri i, rari ka di 'ba egwe ka ra ri. 'Ba ziti kare ama sizo ri 'ba ti ga si adi jo ama ni. Anyi 'ba rari ka re di, anyi 'ba egwe ka di ri 'ba ti i, anyi le di anyi 'ba unzi ri i, anyi 'ba enzi 'ba ri i. Ile ta anda ri a oko ta di amesu di, kusa ta di amadri a, ta di ama so ti, ama amesu, ama ata ti, ama bi ti tro kporu a'i aru. Ta ta ya di u'di a'di jua, ta ta ya di u'di ra ri dri kusa dini, a'di u'di di di ngoni ri ya? Kia le ma jua anyi ni, ma a'di zi ta ungwele dini di, ta Yesu Kristo ejile ri ku, ta Yesu Kristo ejile ri ani ra ri. Ole ma'di alu alu kariru 'ba kegwe ku, ka'i ki ana ngwapi ni Yesu Kristo ni, hau si ni kolu kiru lidri tadru dri tro. Etu opi ni kolu kiru lidri tadru dri tro. Ago di oze ani oyo ko ako je ana mi ni meri Siloamu ni a, ongo ye jelo kuru ana mi ni di, ongo idu ka ta ndre, mi ana awi ru ra. Ta nya ungwele lidri le di ka nate sa ma jo ka ma zi ka ri ani, ta nya mi ni abu di ri adu? Ta nya lele a Yesu Kristo koje, koke nyi ni ki ja nyi laka ri adu? Ta nyi idele ki kole Yesu nyi de kusa ri si abu nyi ami ni ti. 'Ba si nyi sua ta i a driga a ri 'ba ki dra, dra Rubanga eta konyi ako ri i. Kisi si nyi sua andrani ayo re ta ta ako ri i, saa cidru si nyi sua kaki adi anyi legi ama ni, adi anyi legi ma ni, kusa adi simu engba anyi legi ma ni, kusa kaki jua, ai lejo di oza ma, kusa nyi sua kaki simu engba redio a si, adi simu engba kare cidru ga si jo ilegi ga si a, kare 'ba imu ra ri ga si a kaki vu laka. Dra Rubanga ikonyi iga ru eri a ilegi ati ni, eke ai ni ta di dra asa di si dini, ta ra ilegi to di e ai ni ta konyi ako ri i. 'Ba amari, ale ma jo nyi ni, ta konyi ako vudri di a Rubanga nya yole le di, Rubanga ni ta konyi ako ri i'di le di. Ta nya yole di ta lali dri i vua, ta nya nyi konyi di ku ri i. Jo ma'di zi ka ana Rubanga ni ki legi kusa ka abiri ta, kusa ki legi ni asi raditi sa, nyi ebe ani dri na ana leti kole ri, ani sa ki de ani dri na i. Nyiri nya kole di ede Rubanga ni ku, ongo ede 'ba sa ku. Ama la ma'di zi vudri di a 'ba bi di ra ani iyo. Ma'di nyi edele le di ani sa Rubanga obi ni nyi, sa Rubanga obi nyi ni. Ma'di nyi utalele di Rubanga obi ni, nyi sa Rubanga obi nyi ni. Ma'di nya lele ku le di Rubanga obi ni, nyi sa Rubanga obi nyi ni. Jo ma'di na ka ana ta ni de ngbi nyi be kide ani ri na, ni te ka ana ni. Nosi na ovi ana Rubanga, Rubanga lele ro ni, kide ani ri nyi be. O'du vule ri ga Rubanga ka ba anzo ni. Di bilo ongo di indri. Cupi ni di bilo ongo di indri. Jo ile nyi dri ini re jo indri, indri ni indri a iri ai, a'du ai, dri ki na onzi. Indri dri unzi, indri sisi jo nyi se dini sa, jo i bala ka nyi se dini sa, jo dra ka pa zi ogu ana eke ti a ka vu egwe ndi. Nyi ma sele akpe ko ga ya ka mgbe. Jo ondre vu anyi okpo, onde ani ra, ko'du ko'de vuru. Jo ra ile ra sa ra nyi se ma ra inyakua di a si. Oo, jo ile ra nyi se ma inyakua di a si. Indri, indri ba ungwele indri di di. Jo nyi ri nyi indri, nyi ndre so indri ovi. Jo nyi ovi ni indri dri a ni nya dri ni okpo. Ire ta loso Rubanga lele ri le ku. Itu Rubanga si sa ya ka ile gi ga, ka re ga. Nyi fu nyi nya ta ngbingbi de o. Ba ya ka ile gi ga sa ndi alu di di i. Sa nyi de akpe. Ile ka nyi ri jo a'dute iza nyi le gi kpe. Dra ya ka ba angbu ana itu Rubanga si. Ya a'do Rubanga ni rujo. Saa ndi alu danga di iza nyi de ya kpe. Ki dro ngo itu alu si jo ifu ni ile Rubanga ki konyi nyi, kide nyi ni ta. Ta nyi idele ri nyi le aru. Jo ta ide ri unzi. Nyi nya si ki'do azale. Ki ke esu ai zi Rubanga ni kuru. Ofu loso ri o'jo. Ta nyi ri iyo ri. A'dosi ama le ai zi Rubanga ni kuru. Esu nyi zi ra koke a nyi ni ra. Esu Opi ni nyi zi ra koke a nyi ni ra. Dra ma di di di. Oru Yesu Kristo ni erita Yesu a'jole ani ni di di. Ongo ye ije ana mi ni, ongo emi dru. Ta ra sa di si kole nyi je nya dri ni ga ri a'du? Ta nya lele ari Yesu Kristo dri koje nya lidri ni ga ri ani a'du? Ta nya ndrele ka nya olu loso Rubanga tro kusa 'ba zi tro ri kivo loa ri, kole ari Yesu dri koje ra ri a'du? Ta vudri di a nya lele ki Opi ki konyi laka, koje nyi ra, nya lidri keca ru anda ri a'du? Le di dra ta me'bele ndro ama ni, ma'di alu kora ana dri ga le di a ri i. Ta nya ndrele ka nya leti ni ivo lo Rubanga tro ri a'du? Ta nya ndrele ka nya leti ni ivo lo, kusa nya olu loso 'ba zi tro ri ivo lo di ri a'du? Ta nya ndrele nya lidri ni ga, amala ma'di alu alu oni ani ote. Ma'di zi vudri di a'jo di ani oni. Ovi ani ri cu kusa onzi ni ani oni ku ani yo. Ma'di alu alu oni ani ote. Ini nyi a'do ide ani ote. Ini nyi a'do ra ani ote. Ini nyi a'do ma'di zi ru nyi a'do ide a isa ini ote. Ekuya si ini aga nyi a'do ide a isa ini ote. Itu a si nyi a'do ide a isa ini ote. Kole ma'di alu alu kozi ani ana anga si. Ko ya ka'i ari Yesu Kristo dri koje ani asi ni. Kolu ru pelere. Ongo ta cidru ani dri ani lele Opi tro ri a, olu loso ni kolu asi ni pelere. Manzo anyi okpo si, anyi Amerika endru si, 'ba ka ri su itu na vule ri si. Opi koco tututu anyi a dri ga, ale anyi ndro. O kowi.